مملکت پاکستان کے ضلع تربت میں ریڈیو پاکستان تربت کی نشریات کا ابتدا 4 جنوری 1981 کو ایک کرائے کے مکان سے 250 واٹ قوت کے میڈیم ویوز ٹرانسمیشن سے، میڈیم ویو 1584 کلو ہرٹز فریکوئنسی سے روزانہ 5 گھنٹے کی نشریات سے ہوا، جو 15 سے 25 کلومیٹر کے احاطے میں صاف طور پر سنی جا سکتی تھی۔ اس وقت کے صوبائی گورنر لیفٹیننٹ جنرل رحیم الدین خان نے اس نشریاتی ادارے کا افتتاح کیا۔ مقامی زبان بلوچی اور اردو زبان کے علاوہ قومی نشریاتی رابطے پر شام 6 بجے سے رات 11 بجے روزانہ پروگرام ہوتے تھے۔ سامعین، قدرت نے وادی کیچ تربت کو بے پناہ فطری حسن اور معدنیات سے مالا مال کیا ہے۔ تربت بلوچستان ایک ایسے سنگم پر واقع ہے، جہاں دو اسلامی ممالک یعنی ایران اور سلطنت آف عمان کے بارڈر سے ملتے ہیں۔ اسی وجہ سے ایک تجارتی شہر کی حیثیت سے تربت جانا جاتا ہے۔ تربت کے بیشتر علاقے یعنی مند، زامران، بلیدہ، دشت، بلنگور ایران کی سرحدی حدود سے ملنے کی وجہ سے کاروبار، آمد رفت اور ثقافتی لحاظ سے منفرد مقام کی حیثیت کے حامل ہیں۔ یہاں کے بیشتر باشندوں کا ایران اور سلطنت آف عمان سے قریبی رشتہ داریاں اور تعلق داریاں بھی ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ اس دور افتادہ مقام پر ریڈیو اسٹیشن کے قیام کے پیش نظر اس کے جغرافیائی محل وقوع اور بنیادی اہمیت بڑی اہمیت کے حامل ہیں، کیونکہ یہ خطہ مختلف تہذیب اور ثقافتوں کا گلدستہ جانا جاتا ہے اور ساتھ ہی ساتھ علم و فن کے قدردانوں کا امین بھی ہے۔ اسے علم و فن اور مردم خیز معاشرے میں ریڈیو پاکستان تربت کے قیام سے علاقے کی بیداری میں اہم اضافہ ہو سکا ہے۔ ریڈیو پاکستان تربت نے اس تاریخی خطے میں زندگی کے ہر میدان میں باصلاحیت اور نامدار افراد کو منظر عام تک لایا ہے، یعنی ان کی شناخت کرائی ہے، جو تاریخ کے ماتھے پر ایک جھومر کی حیثیت رکھتے ہیں، جن میں ناطق مکرانی، ملا فاضل، ملک دینار، میر عیسیٰ قومی، عطا شاد، یوسف عزیز گچکی، غنی پرواز، ابراہیم عابد، مبارک قاضی کے علاوہ کئی نوجوان شعراء کے کلام کو بھی اپنی نشریات کے ذریعے سامعین تک رسائی دی ہے۔ موسیقی زمانۂ قدیم سے لے کر آج تک اس خطے کا ثقافتی جوہر رہا ہے۔ اس مسئلے میں بھی ریڈیو پاکستان تربت نے بڑے بڑے نامور باکمال موسیقار اور گلوکار پیدا کیے ہیں، جن میں نمایاں طور پر صابر علی، عارف بلوچ، خلیل احمد، امیر بخش جوسکی، مراد بخش، شاہ جان داؤدی، نور خان بزنجو مرحوم، کنیزہ بانو، تاج بی بی، شرگل ایرانی اور کئی دوسرے گلوکار اور موسیقار بھی شامل ہیں، جو اپنے فن کے لحاظ سے سر فہرست ہیں۔ جغرافیائی لحاظ سے اگر دیکھا جائے تو تربت کو ایک اہم حیثیت حاصل ہونے کے ساتھ ساتھ ایک زرعی حیثیت بھی حاصل ہے۔ یہاں پر زیادہ کھجور کی کاشت کی جاتی ہے۔ یہاں پیدا ہونے والی کھجور کی سینکڑوں اقسام موجود ہیں، جو ذائقے اور معیار کے اعتبار سے بین الاقوامی سطح پر مشہور ہیں۔ موسم کے لحاظ سے تربت شدید ترین گرم علاقہ ہے۔ جون جولائی میں درجہ حرارت 52 درجہ سینٹی گریڈ تک بھی اوپر چلا جاتا ہے اور آمد رفت کے لحاظ سے تربت ایک معروف ترین شہر ہے۔ شاہراہوں میں سے سی پیک اور کوسٹل ہائی ویز کے علاوہ تربت کے انٹرنیشنل ایئرپورٹ مصروف ترین ہائی ویز اور ایئرپورٹ ہے۔ مقامی زبان بلوچی میں نشر ہونے والے خاص پروگرام میں میرے دیوان، زرعی پروگرام، کشاری مجلس، بچوں کا پروگرام، خواتین کا پروگرام، university college magazine programme، یوتھ پروگرام، ورناہانی دیوان یعنی نوجوانوں کا پروگرام، Radio Club Line، گچین، سبائے مستاگ، برمش، براہ راست سامعین سے فون لائن پر پروگرام نشر ہوتے ہیں اور شاعری بھی ہوتی ہے، جبکہ مذہبی پروگرام، فن و ثقافت، صحت و صفائی کا پروگرام، جان سلامتی، ترقیاتی کاموں پر مبنی پروگرام، وشحال مکران یعنی خوشحال مکران اور حالات حاضرہ کے ساتھ ساتھ قومی نشریاتی رابطوں پر نشر ہونے والے پروگرام میں صبح پاکستان، ہم نوجوان، خواتین کے پروگرام، ہماری دنیا، مختلف نوعیت کے سلسلوں میں پروگرام تیار کیے جاتے ہیں اور سامعین کو معلومات اور تفریح، ملکی سطح پر رونما ہونے والے واقعات سے آگاہی فراہم کی جاتی ہے۔ 8 فروری 2012 کو ریڈیو پاکستان تربت کرائے کی بلڈنگ سے ریڈیو پاکستان کی اپنی عمارت میں منتقل ہو گئے اور 100 کلو واٹ medium waves power transmission کی نشریات سے اس وقت ہمارے پروگرام میڈیم ویوز 981 کلو ہرٹز پر مکران ڈویژن کے تینوں اضلاع کے علاوہ ایران اور خلیجی ممالک تک سنی جا سکتی ہیں۔ روزانہ 14 گھنٹے کی نشریات صبح 7 بجے سے رات 9 بجے تک مسلسل جاری رہتی ہیں۔ نشریات کے دوران سامعین کو ملکی سطح پر ہونے والے حالات حاضرہ سے آگاہی اور سی پیک کے علاوہ National Action Plan، All India Radio کے پروپیگنڈا اور بے بنیاد الزامات کی حوصلہ شکنی پر مبنی ماہرین اور جرنلسٹ کی تحریر کردہ مواد، انسداد دہشت گردی کے حوالے سے تبصرہ، ملکی دفاع کے لیے پاک فوج کا کردار پر پروگرام بھی نشر کیے جاتے ہیں۔ ریڈیو پاکستان تربت کو جدید ثقافتوں سے ہم آہنگ کرنے کے لیے چند اہم مسائل حل طلب ہیں اور توجہ طلب بھی ہیں، جن میں ریڈیو کی بلڈنگ میں CCTV کیمرے کی کمی اور ان کی فراہمی، علاقے میں امن و امان کی صورتحال کے پیش نظر انتہائی ضروری ہے۔ مسلسل نشریات کو جاری رکھنے کے لیے جنریٹر کی فراہمی بھی ضروری ہے۔ موجودہ جنریٹر انتہائی خراب صورتحال میں ہے، جو کہ 1981 کو انسٹال کیا گیا تھا، جس کے پرزہ پارٹ بھی ابھی کہیں پر بھی دستیاب نہیں ہیں۔ جدید دور میں ٹرانسمیشن کی نشریات کی اہمیت و افادیت سے کسی کو انکار نہیں، لہذا اگر 5 کلو واٹس کا FM ٹرانسمیٹر نصب کیا جائے تو کمرشل کے شعبے میں ہمیں زیادہ بزنس مل سکتا ہے۔ موجودہ حالات کے تناظر میں کمپیوٹر اور ڈیجیٹل ریکارڈنگ کی بغیر پروگراموں کی کوالٹی یقینی نہیں بنائی جا سکتی، لہذا کمپیوٹر اور ڈیجیٹل ریکارڈ کی شدید ترین ضرورت ہے تاکہ ہم پوڈ کاسٹ اور سوشل میڈیا پر بہتر طور پر آ سکیں۔ پینے کے صاف پانی نہ ہونے کی وجہ سے روزانہ باہر سے پانی لانا پڑتا ہے، لہذا گزارش یہی ہے کہ براڈ کاسٹنگ کے میدان میں اگر ہم آگے بڑھنا چاہیں تو filter plant transmission کی ضرورت پوری کی جائے اور ملازمین اور آرٹسٹ کو صاف پانی فراہم کیا جائے۔ اگر ان مسائل پر توجہ دی جائے تو ریڈیو پاکستان تربت کے پروگرام ملکی سطح پر سنے جا سکتے ہیں اور ان پر چار چاند لگ سکتا ہے۔